Shvngbe kaq svng pà mvrá, yalvbán nø dàmàn lvbán 13 lvbán wa we lvbán ni taq tuq ráì we íe. Vpǿ we pèmè vnvm chvng ma, dèni rø du we gvray mòngkà tiqtut 2 Koqkv́m 4 tut 8 cì kèní 37 cì taq Elishaí Shunem mè angcè pè dvzúnò we svng yv́ng lúnshìe. Elisha nø kàngpè Yesu Kristu shvni mvtuq vzv̀nglap vshvt yá pungwàcé nǿng rvtø̀ taq kà dvtutshú tiq pè íe. Àng nø Israel dvcìrì kaq svng gvrayò mòngkà kà dvtutlv́m dvpvt Eliyaí àngò dìngjá svng tvle yà ngà we kà dvtutshú tiq pè íe. Eliya mvdv̀m dàlv́m dø í we lvmik gumlarì svng dvtan yà ngà we gø íe. Shunem mè nø gvray àng shànshér vsvngrì í we kaq svng dǿm bǿà kvt angníí mvdv̀m dvtv̀ng yv́ng yøplv́m kok tiq lòng wá vshò wa nø àng chùmpè svng dvtú we wemèò mvrézā sháò nøt rvt tiqni taq kø̀mzøp we shvmán jéjú vtō lúnlv́m í daqe wa nø àngí màdvdvmò. Wedø ínìgø àngí gvzà lún mvyǿ we cv̀mré tiq gǿ svng gø lún bǿà. Angcè pè nø gvlàng daq chvng vnan góng vzø̀m zā nø shìá mì. Wedvgvp Elishaí dvzun bǿà we íe. Wedø í rvt àngmè dvpvt tiqyá dvtv̀ng mvdv̀m nøt byo dvbù bǿì we íe. We mvdv̀m àng nø gvray nvng té tvpníshì lún bǿà we svng gø yv́ng lúnshìe. Yarì shvngbe nø gvray àngò shànshér we vsvngrì kaq vtoò dvzúmò nø lúnò we vjú jejúrì íe. Wulaq bv̀nlì warì nø àngmaq kv́m vrv̄m weí vjú vmyvt vl we bv̀nlì taq wa àngmaqò gv̀msùng svng yinni myuknvn sháòe. Dèni rø du we gvray mòngkà Màtí dvbùshv̀ng 10 tut 37 cì kèní 42 cì taq kàngpè Yesuí nø nøngmaqò shànshér pvlacè vhánglv́m tvrà mvdø̀ng nø vdè nvng tvpníshì we vsvngrì kaq shúngshì rà we dang svng dvtúshaq íe. Tiqdv́ng vsvng kaq shúngshì nø vtoshì dvzúmò we dang nø vjú vmyvt gvzà lúnshì we tiqdv́ng gø íe. Vdè nvng tvpníshì we vsvngrì kaq vtoò dvzumshì we dang nø cv́m vtv̄ng we bv̀nlì íe wa nø dvdv́m mvdaq. Ngàí vlvt nìni ngàò coqcv́ncè yarì taqkèní cv́m vtv̄ng gǿ svng tiqgwit tiqgwīncè wa shvaqò gǿ gø àng zíbè màmv́ngàò. Màtí dvbùshv̀ng 10 tut 42 cì taq wàe. Tiqgwit tiqgwīncè nø pà màpǿ we ínìgø gvrayò àng bø̀ng taqkèní zíshì we ínìnø gvzà pǿ weí muqlàng múngdàn vdòng nøngmaqò bø̀ng nø gvlàng daq tuqá mì we íe. Kàngpè Yesu Kristuí nø nøngmaqò pvlacè dang vháng nø mvgàmlv́m dvpvt vdè nvng tvpníshì dvzv́l weí gønshaq tvrà dang svng dvgǿa we íe. Ngv̀nshaq kaq svng cv̀n we ínìnø gønshaq cúmlv́m wa íe. Kàngpè Yesu Kristu svng vlǿmshàì nø cv̀nì kàngpè nø nv̀mlat nøngmaq dvpvt vcvk tvleshì bǿì we íe. Wedang nà ceng nø dvzv́r Piterí shø̀n we nø vrø vcvt sháò we vpø̀ gùmsùng vshéí èchv̀ng bǿshà we nø mø̀í, cip màvl shøllv́m gø màvl we vyv̀ngcè shø̀í Kristu àng vpǿ we shø̀í ínì èchv̀ng bǿshà we svng èshánønge. 1 Piter 1 tut 18 cì 19 cì taq yv̀ng lúnshìe. Wedø í rvt nv̀mlat jól lúnlv́m dvpvt vcúm zí ràe. Mòngkàn yachv̀ng taq vpǿ vtv̄ng nø kapv̀n íe wa nø èrøt daqnøng ke. Nøngmaqí nø yadø vtv̀nglv́m wa íe. Mòngkàn taq vpǿ vtv̄ng we nø nv̀mlat tiq nøngmaqò gønshaq íe. Vní nøngmaqò chø̀mdø̀ngku gø íe. Wedv́ngí vshø̀m taq vpø̀ nvng gùmsùng yarì gø vchvk mvdø̀ng íe waì nø shø̀nlv́m wa íe. Ngà svng èshùng mvdv̀mø angpè angmè svng té shúngshì gǿ nø ngàò í màpø̄. Ngà svng èshùng mvdv̀mø angcè lvngà shvdvng zvmì shvdvng svng té shúngshì gǿ gø ngàò í màpø̄. Vdè wurgáng baqshì sórí ngà mèpvng mvcv̀n gǿ gø ngàò í màpø̄. Vdè gønshaq svng mvpáshì gǿ nø àng gønshaq vmvngv̄me. Ngà dvpvt rvtnø àng gønshaq cúmv̄m gǿí mv̀ng nø gønshaq lá lúnlv́m íe. Namaq svng nàtonøng gǿ àngí nø ngà svng nàtong we íe. Ngà svng nàtong gǿ àngí nø ngà kaq dvzv́r daq ngà pè ang svng vtoò we íe. Kà dvtutshú gǿ svng vtoò gǿ angí nø kà dvtutshúí lúnò we zibè lún lóngòe. Døngman vsvng kà vtoò gǿ angí gø døngman vsvngí lúnò we zibè lún lóngòe. Ngàí vlat nìni ngàò coqcv́ncè yarì taqkèní cv́m vtv̄ng gǿ svng tiqgwit tiqgwincè wa shvaqò gǿ gø ang zibè màmv́ngāò wae. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvngma, nøngmaq cúnshì we chø̀m dø̀ngku vpø̄ nvng gv̀msùng yarì nø nøngmaq dvpvt gvray yv́ng kèní lúnshì we gø̀mpaq rì wa íe. Gvrayò mungdàn tuqlv́m dvpvt yarì svng gól vdú nìnø gól ràe. Wervtnø tiqni taq gvrayò ang shànshér we vsvng wáshì nø ang yadvtang mvdvm ang kíng ang mùn loqtv̀m we shvmán jéjúrì vtoshì lúnlv́m dvpvt gvray bv̀nlì taq dvzaq dvkv́ngshìlv́m waì wa dvtit tvle we kà svng yayv́ng na lòe. Mungkàì tánøng we shvngbe mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq. Shvngbe kà svng oqà.